Нэгэдэхи барилдаанай талмайда Бабадаржиев Баир Шулуутай, Айдопов Тамир Урдаһаа уригдана. Баир Дашадаржиев, Сагаан-Уула нютаг, уригдажа байна, дүрбэдэхи талмай дээрэ. Юм Сэндок Дугар. Китайская Народная Республика. Вамбоев Алдар Хойтоһоо бэеэ бэлдэгты. На ковре четыре. Дүрбэдэхи ковёр дээрэ улаан бэетэй барилдаашан Баир Дашадаржиев, Сагаан-Уула нютагһаа, 31 наһатай, Тогтор Хуасай угай, омогой. Багшань Намсараев Валерий Садбоев. На первый ковёр вторично приглашается Бабадаржиев Баир Шулуутай, Айдопов Тамир Урдаһаа. Юм Сэндок Дугар, Китайская Народная Республика, Вамбоев Алдар Хойтоһоо приготовиться. Айдопов Тамир Урдаһаа. Вообще болгоно гүш? Эхинһээ одоо болгоно. Үгы, би хаяа. Хаяа. Аа, гурбадаа. Третье үгтөөш. А? Третье үгтөөш. Үгы. За, дүрбэдэхи ковёр дээрэ хүхэ үмдэтэй барилдаашан шара бэетэй Жаргал Дамдинов, улас хоорондын спортын мастер, Гүнэй нютагһаа түлөөлжэ барилдажа байна. Алтаргана нааданай 2024 оной Булган аймагта Монгол орондо болоһон ехэ нааданда хоёрдохи һуури эзэлжэ, мүнгэн медальда хүртэһэн. Энэ хаана? Али ковёр дээрэ харахаар. Победил Жаргал Дамдинов. Приглашается Саян Батоев Амитхаша, Баир Шухартуев Будалан. Баруун монголнуудые буряадаар дуудагты даа, ородоор бэшэ. Ойлгоно гү? Эндэ хүлеэ. Эндэ. Бэеэ бэлдэгты, хүлеэжэ. Тэнэс гаршал мүндэ төржэ юм. Саян Батоев Амитхаша. Гараараа баригты. Шухартуев Баир. Победу одержал Бабадаржиев Баир Шулуутай. Победу одержал Бунаев Жаргал, Будалан. На ковёр приглашается Бороев Зорикто, Амитхаша, Даржиев Арсалан, Хара-Шибирь. Юм Сэндок Дугар, Китайская Народная Республика, Вамбоев Алдар Хойтоһоо уригдана. Будаев Зандан Зугаалай, Ангархаев Александр Сагаан-Уула бэеэ бэлдэгты. Приготовиться Намсараев Жамбал, Амитхаша, Бажимаев Николай. Банжитов Николай. Победил Цырендондопов Зорик, Бурятия. Приглашается Цыденов Цырен, Зуткулей. Банжимаев Арсалан,